Fina faama faamina, ɗemngal pullo, naamu pulaagu, yewten fii pular. Hannde en filloto taariikaaji meeɗen, ko finuɗen tawɗen, ko waɗi hannde ko wonɗen kon enen fulɓe Fuuta, enen fuutankeeɓe, itti sikke non Fuuta Jaloo. Hiɗen anndi Fuuta ɓaawo ɗoo, ɓooyaama haaleede, Fuuta hari no tawanoo e nokkuureeji ɓurɗi marde doole, ɓurɗi marde haqqe, ay woni senngo ka naamu, woni senngo ka diina, woni kadi noon kadi ka senngo kadi ka anndaa hoore maa ka foolondiro, woni anndaa hoore maa ko ko ɓen tagon ka senngo ka gereeji, ɓay ɗum noon kadi hari Fuuta kadi no e muuɗum. Si naama noon Fuuta, ko honɗum adotoo arde e innde ooti? Ɓe naama Fuuta Jaloo, ɓe fuɗɗorana maa ka ca'e njane ɗen, ko Timbo, ko Timbi, ko Labe, haa nawri yeeso. Diiwe ɗen no mi haaliranoo noon balɗe feƴƴuɗe. Diiwe ɗen ko ɗe jeenay. Mi lintitoo ɗe kadi fii ɓe anndaa ɓen kadi. Ko Timbo, e Timbi, Labe, Koyin, Keebaali, Hollaande, Fode Hajji, Ɓuriya, e honno, e Ɓuriya. Sakkitoren Fugumba ka ɓe taaraynoo ɗon meetelli alfaaɓe ɓen. E nder noon ɗen kadi honno, e nder noon ɗen diiwe, diiwal bee no marunoo hooreeɓe. Hooreeɓe ɓen mo bee ber ko janngi kon, ko ber ɗum ɗon anndi, kono hiɗon anndi no ɓe siforto noon ka senngo anndaa hoore maa ka fina tawa meeɗen. Arno e saa'i hari woɓɓe laamino duuɓi 20, 30, woɓɓe duuɓi 15. Kono ko sakkitanoo sinceede kon, hari ko laamotooɓe duuɓi 3, duuɓi 2, duuɓi 4, ɓe itta ɓen ɗon ɓe laamu. Mi lintana on noon seeɗaaɓe ɗoo, anndaaɓe kadi, laaminooɓe diiwe anndaa hoore maa hara mi innataa ko ɓen ɗon woni aranɓe ɓen, kono noon ɓe tawaa e ñiiɓinɓe ɗen diiwe ɗon. Fuɗɗoro ɗen Timbi, ɗum ko Ceerno Suleymaan. Haray ɓe Timbi ɓen, hiɗon anndi ɓen ɗon, ma hara on ɓooyi nande, ma jannguɓe, anndaa hoore maa taarikaaji meeɗen ɗin, on nanii hiɓe haala fii innde Ceerno Suleymaan. Alfaa Ibraahiima Sambeegu, ɗum woni Timbo. Aren Labe, Alfaa Mammadu Sellu. Feƴƴen yeeren Koyin, honɓe wonnoo alfaaɓe ɓen? Ceerno Saaliwu Bala, haray ɓe Koyin ɓen, hiɗo waawi men faltude e muuɗum. Meɗen anndude ko honto ɗen inɗe mon ɗon ɗon kadi iwri. Yehen Keebaali, ɓe inni Alfaa Muusaa. Fugumba, Alfaa Mammadu Saajo. Hollaande, Alfaa Mammadu. Ɓuriya, Ceerno Sammbu. Sakkitoren Fode Hajji ka Ibraahiima Sori. Ɗum ɗoo tun ko mi woni innde ko wonaa ko si hara ko ɓee ɗoo tun wonnoo laaminooɓe. Mais ɗum ɗoo ko inɗe tawaaɓe e yimɓe laaminooɓe ñiiɓinɓe ɗen diiwe ɗon. Hatta onon kadi, si ɗon anndi woɓɓe goo, hiɗo waawi lan ɓeyditande. Haray en yewtoyi kadi taarikaaji honno e Ceerno Boubacar Biro ɗi e vidéoji goɗɗi goo. Si tawi o sujet ɗon intéressé on, ɗo waawi lan anndinde ka nder commentaireji. Hara mi waaway anndude si tawi ko piiw welay ku on, hara mi waaway ɓeydude. Si tawi kadi noon piiw kon kadi welaali on kadi, ɗo waawi lan humpitude kadi. Si tawii ɗe waawi change-ude ɗum ɗon, watta goɗɗum ngoo, maa si ɗen fii ɗoo no ɓeyditoren ka naamu meeɗen, ka pular meeɗen, ka fina tawa meeɗen, ka ɗemngal meeɗen. Pular ngal ko fina faama faamina. Hannde meɗen jooɗii France, nde ɗoo no ka aéroport Orly ɗoo, fii fillitanagol en seeɗa ko honɗum wonnoo diiwe ɗen, ko honɓe wonnoo laaminooɓe ɗen diiwe kadi. Haray en esaayi kadi e vidéoji goo e argumentji goɗɗi goo, si Allaahu on jaɓii. Haray ko e ngootu.